दादा, जणी का माँ बाप धन दाड़की करी रहा है नी, वी छोरा भी रील बनाई रहा है। रे मैं जिस दिन जमानत पे बाहर आऊंगा, मेरी पिस्टल ते महंगा तेरा लहंगा ले आऊंगा। रे मैं जिस दिन अरे मानी जाओ रे, ई रांडावण इतना तो टापरा में चार देगा। जणी छोरी का बॉयफ्रेंड के ट्रैक्टर को गियर बदलता भी नी आए नी, वा छोरी भी कही री है। ओ मेरो बालम थानेदार चलावे जीप सी, हाय मेरो बालम थानेदार। अरे थोड़ी कम लपराया कर डाकण। बालम थानेदार चलावे जीप। मुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने तुझे। अब थारो सैया खुद 9560 सोयाबीन उधार लईने आयो, न थारे कानी तो नौलखा चाहिए पड़ियो। अरे चली जाओ डाकण, यहाँ जेर खावाने पया कोनी। हाँ, थारी बाई पया तो दई ने गई थी मारे के नानी के एक बंगलो देवाड़ दीजे, एक कार देवाड़ दीजे। अरे चली जाओ डाकण, यहाँ बीड़ी लावा का पया कोनी, न थारे कानी तो बंगलो न और कार चाहिए पड़ी।